Dae, ake rapot mada. Hama, mai, mai, mai wa'u, mai wa'u ta ara nggomi re. Bau ncau si, Dae? Nggomi lao rungka bajumu, ede da lao si sekola. Au ncara mada, Dae? Tio pu ke re, bahasa Inggris 0, matematika 0, bahasa Indonesia 0, sejarah 0. 0 sara'a Hama e, tiwara kone 7 na 8. Cir sekola e, kampoi piti nahu nggomi re, ede da sekola si. Dae, biasa dou ma saramba tana'o Dae na raka 0 wa'u pa, pai dou ma tana'o na raka 10 lalo, ai da tana'o si, ai da sekola rau si. Kombi e, mada ma lao wa'u. La Hama dula sakola. Midi Dae, midi Dae, aina ruku Dae, wara nasi re, aina ruku, aina ruku. Ira inae Dae, bora na lao ruku, wara nasi ka re. Nasi? Nasi be ma loa rai? Wara ni Dae, nasi ndar felo ngara. Midi asamu re, ne'e karingu nahu ma tua. Dosa kamburu ponto mada Dae, karingu ita ma tua. Ai, ndede ncau pa rawi nggomi sandake ra ai Hama e, nahu ma da bade si. Conem karingu. Ede rento ina Dae, lain dulu, lain ake ni ita ke. Hama, 6 ditambah 2 sama dengan sabune? Dua ni, Dae. Au loa kaina dua, Hama e? Karena dua ni. Katamba Hama e, lain kasama pahuna dua. Ah, ine ugi mada ita Dae, kombi ndai rau ti loamu re. Eh, eh, kempa kataho uma re. Oru ura ke oru susa, peda lu'u dou mpanga. Eh, eh, Hama. Au lampamu ta ede? Ai, Dae, lampa ta ake ma deni. Ba bau lampa ndake? Mai lampa ta ake ke Dae ma ricu, loa kai ricu lao ntanda orhen ka, malum biduan Mbojo Dae ma na'e-na'e mongga labo gaga joge na. Ma rugi Dae ro ngeri sarongga ta aka ndai pede re. Biduan Mbojo Dae mengi-mengi, aina nuntumu bajuna, au kone pocuna de na mengi, mai batu pu mada ke ma ne'e si iu ngolo pocu ma mengi. Oke.